African swine fever o sik ASF em i kamap long Afrika na i go long narapela kantri. Tenkyu olgeta long wok bung bilong yupela. Sik ASF nau i stap antap long Highlands tasol, na i no go yet long ol narapela hap. ASF virus em i kamapim dispela sik ASF. I no kamap long sanguma. Yumi olgeta mas wok yet long stopim na rausim sik ASF. No ken karim pik long wanpela provins i go long narapela provins long PNG. No ken karim pik o pik mit i kamaut long ples we i gat sik ASF. No ken givim hap kaikai i gat pik mit insait i go long ol pik na putim ol pik bilong yu insait long banis. Putim was long ol pik, na sapos ol i sik o i dai, ringim NAQIA long 1801332 o tok save long ol didiman long ples bilong yu. Yumi wok bung wantaim long rausim sik ASF long PNG. Tok orait i kam long National Agriculture Quarantine and Inspection Authority.